On va passer la journée juste pour filmer, pour faire des reportages sur ce temple, hein. Donc, on se retrouve tout à l'heure. Sa sé la télé, moin sé Kanal Austral. Bin la, sé Maroc. Sé in famiy alor, bin, bienvenue. Donk, i sort kan mèm. Jackie, mon kouzin. Jackie, troizièm degré. É bin la, tout in famiy alor. Bonjour madame. Ça va, vous allez bien ? Voilà, dan 18 zour, nou la pa rèv la. 18 zour ankor, in. In ? Oui. La, li fini zordi, se soir, a 5 èr. Oui. 5 èr, madame fé. Ah, non. Dakor. Bin, mésyé, bon kouraz, in. La, li fini zanimo tout la. Ah, pi koman sa ? Mésyé, oui, gardé in pé lo bon, madame. Gard in ti kou lo bon. La, in, la, li pou vini kafé la. Ouais. Alé, prop apré, ouais. Prop apré la. Bonjour. Bonjour. Sa va ? Oté, bin, mi vé pa dir la. In ? Mi vé pa dir la. In ? Madame, dopi kèl èr sa ? Dopi yèr soir, voilà, dopi yèr soir. Yèr soir. Yèr soir la, pou kont d'or, ti kèr la. In ? Dopi yèr soir la. Dopi yèr soir la. Oté, bin, atann, apré la. Sa pou domin la. Ou koné sa, sa avèk mon sakrifis, moin. Oui, oui. Mélanz, mélanz. Mélanz, mélanz in pé. Ouais. Hey, on a travaillé dessus, ça non ? Ah, il faut pas tranquille. La, sé yèr soir, domin i manz la. Ah. 18 zour pou rant dan tir. 18 zour pou rant dan tir. Eh, bon courage quand même. Oté, sa, mi vé pa dir la. Sa va, bonjour. Paské, tiens, sa la, in ? Tout sa, sa fé dé lané la, la. Bann i travay isi, in ? Ah ouais, bann domoun Tèr Sint la, bann nana bonpé kouraz, sa. Bann nana labitid dopi lontan. Bon, voilà, kom nou mèm. Alé, bon, nou artrouv. Voilà. Atann, moin sé ou, garson prézidan ? Oui. Ah, out prénon, sé koman ? Jonathan. Jonathan. Oté, kan lo garson prézidan la, ou néna dé nafèr inkroiyab, ba ou koup la grès. La grès, ouais. In ? Banna i donn pa ou lo zo pou koupé. Non, i fo, ouais, i fo fé. Ouais, i fo fé. I fo fé, ouais. Ouais, ouais, i fo fé la grès, ouais. Oté, mé sé in bon prézidan, ou néna la. In, bon, in, fé désépsion pou ou, in. Putain. Bin, di in ti bonzour, di mèrsi, in. Bin, di mèrsi, ba oui. Ouais. Parske ou la domaz, in. Hey. Ou la vi sa ? Mésyé. Oui, mésyé. Ouais, ouais. Hey, ou la vi, momon la, li lé, ah, li lé, sa, garson prézidan, sa ? Mé, ah, ou garson kisa ? Amoin, amoin, frèr lo prèt, moin. Ah, ou frèr lo prèt, mé alor, ou la vi sa ? Alor. Mé la, hey, hey, la vot lé pli danzéré ke li ot. Non, parèy mèm, lé dé parèy. Lé dé parèy, alor ? Ah oui, prézidan, lo prèt, lé dé parèy, lé dé pinsèl. Hey. Ah, di anou fé dan la pay, alor ? Ah oui. La, lo méyèr la. Méyèr sa la. Voilà, lo méyèr aswar, lo dimansh. Dimansh. Voilà. Apré, domin, i asiz. Domin i asiz, domin i kui, apré i manz. Apré, apéro. Sa pa zoué èk li domin la ? Voilà, voilà, apéro. 18 zour konmsa la. Ah. In ? Ou pé griyé domin, atann. Ah, ah, ah. La pou zoué la, la. Fo domin, mé, ah, vien la. Ah, mé vien, oh, la. Ouais. Koman i lé ? Yèr soir ma vi aou dan télé. Sé bon. La, sa i fé kui konmsa la. Ouais, ouais, voilà, manzé. Ouais, pou midi sa. Le pain é lé zariko, sé tou. Lanti. Lanti. Oté, bin, na pli zoué la. Ah, bah oui. Hein ? Ah, trouv la. Ah oui, voilà. Eh, sé koi out prénon ? Moin, sé Nicolas, moin. Ah, ou travay isi, sé... Moin, mi zèr in pé. Ou zèr tout ki di marmit, si de fé, tout sa la. Ok, bin, domin, ou sra parèy la, alor ? Ouais, domin parèy. Ok, bin, sa lé dir sa, non ? Bien, tout sak lé dir isi. Ah, ok, bin, mèrsi, hein. Allez, cool. Eh, néna sa i bat la, i bat le zol la, i sé, ayé la. Kan i bat ditou la. Ah, ah, ah. Eh, la kaz i bat sa la, imazine domin la, lapéro, non ? Hein ? Avèk lapéro. Sé, ah, ou la gingn sa létonn, ou. Hein ? Ou la gingn pou koupé. Ou néna la sans, ouais. Ou kont sa létonn. Eh, mé lé gayar, lé gayar. Koman i lé, kouzin ? Ah, sa va, Bénard ? La, la, sa, mi wa, sé sa, non, mi trouv la. Inkroiyab, ou marsh a nuit, té. Ah, bin, vit, ya, ou. Hein. Moin, mi lé Tarano. Ouais, lé Tarano. Ouais. Donk, ou lé Sin-Pièr, lé Sin-Dni. Ah. Bin, dan rien. Sa, ou la vi Sint-Sizane yèr soir ? Oui, yèr soir, té Sint-Sizane. Yèr soir ? Bin. Yèr. Mé ma pa di aou le rès. La vi, ou la di amoin, nou dé ansanm. Ouais. Toi, tu viens là, ni la montre, d'une bande là-bas. Ah. Je vais vous partir ici, maman. Aïe, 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 aïe. Ou té oubliy azot, bonn ané, zot tout, hein. Mèrsi, mèrsi, mèrsi. Mèrsi. La, ou lé dan la kuizine la. Dan la kuizine. Hein ? Eh, madam, bonn ané, hein ? Ah, eh, koman i di sa, ou ? Ah bon ? Té danzéré, alor ? Bonjour, madam, sa va ? Sa va trè bien. Eh, madam, lé zoli, hein, lé zoli. Mèrsi. Hein ? Oh la la. Eh, bonn ané, madam. Mèrsi, ou osi, parèy. Ah. Eh, la, ou plis zoignon. Ah oui, néna dé zoignon. Té, ou néna in pé zoignon plisé la ? Ah oui, lé plen zoignon. Hein ? Ou koné pa kèl èr sa fini, mé néna, hein ? I fé vit sa, labitid. Bonjour, madam. Bonn ané, madam. Ah, ou manyé lot kalité la, ou. Ah, madam la prézidan, hein. Mésyé, sa non. Parèy, koman i lé, ou la vi sa nou lé la ? Ah oui, Sin-Pièr. Sin-Pièr, té ousa nout rasine i sort. Bon, bin oui, mé lé la, mon madam. I sort, mon fami i sort sa. Moin lé Sint, moin la ni pou akonpagn mon bofrèr. Ah. Mon bofrèr i marsh. Moin la ni pou akonpagn ali, bin, moin isi, pétèt, mi pas in ti pé. Ah bon, aswar osi ou marsh, alor ? Oui, oui. Ah, mé sé in bon afèr, sa, non ? Bin non, kan mi koman, lot foi mon bopa akonpagn mon garson. Ouais. Bin la, moin ni pou akonpagn ali, é mi san mi pèrd. Ah, bin, lé bon, bin, mi di aou bon kouraz. Hein ? Ke Dieu pran soin de ou, èd aou dan la fors. Mèrsi. Aïe. Té, na la sans, hein, tout demoun na la sans, boir ji, tout. Ah la la, lé korèk sa, la. Mésyé, ah, ou abit isi mèm ou non ? Sin-Pièr. Ah, Sin-Pièr, bonn ané, mésyé. Mèrsi, mésyé. Hein ? Mèrsi. Ou abit a Sin-Pièr é ou koné Bastèr Léo plito. Bastèr Léo ? Ah, koté Salèt, koté Santèr la ? Oui. Ah, bin, lé bon, non ? Oui. É bon kouraz ziska se soir. Mèrsi, ok, pa de problèm. Bonjour tout demoun. Bonjour. Eh, bonn ané, hein ? Bonjour madam, sa va ? Ou lé bien ? Eh, bonn ané madam. Mèrsi, parèyman. Ah, eh, ou atrap ali domin, non ? Hein, domin, ou va fé ali, non ? Té, bin la, néna domoun la. On diré talèr mi sa trouv mon vré fami, mon nonm. Madam Palama. Madam Palama. Madam, mi sa trouv mon vré fami, moin, la. Ba, moin, sinon, marom, moin. Ba, mon papa i apèl Antoine. Antoine, sinon, marom, Sylvain Emmanuel. Ah, bon, alor. Ah, ou abit isi mèm ? Ou abit isi mèm ? Pa tro loin, alor. Atann, Benoît, trouv talèr. Ah, moin isi mèm Bienvenue chez nous. Ah, mé mèrsi. Eh, si ou néna in ti mésaz di bone anivèrsèr, ou pé di azot la. Ah, ben, souhaite tout le monde bonne chance. Je remercie les fidèles qui donnent un bien coup de main. En fait, tout le monde y écoute bien. On est content. On est content. Le vice-président, le secrétaire est là. Sekrétèr i ariv la. Bonjour madam, i di prétan, sé ou le sekrétèr ? Èske ou néna in ti kou la ? Le sekrétèr, si ou néna in ti mésaz, di o jan, i va dan le fé zordi, kosa ou pé di ? Ben, in ti mésaz, ben, mi di, ben, pourvu ke tout le monde i pas bien dan le fé, lésansièl, voilà. Dakor, ben, mèrsi madam. Alor, di amoin in ti kou, in. Déza, bone ané madam. Bone ané, bone santé. É sirtou, mèrsi bien d'avoir akèy Kanal Austral shé vou. L'association Temple Pandialé de Yalisé, Saint-Pierre, oui. Alors ici, nana les jeunes, les repreneurs. Les repreneurs, chef tambourier, Kedi. Maël dans la chapelle. Maël, regarde-moi un petit peu, Maël. Ici. Et comment serviteur, les filles fait marlé. Hein ? Ishan, il reprend avec son président. Ouais. Son parrain, hein, il est en apprenti. Le garçon du président. Oh, té vayan, lé gayar. Hein. Cooper, hein, comme moi. Ouais, ouais, vayan. Et le cuisinier aussi, la reprise. Eh, le kuizinié, demin, non, vou zoué, ouais ? Ah, demin, i zoué balon, non ? Ah, i zoué balon demin ? Voilà, ici, tout le monde i met la main à la pâte, les bienvenus, les ouverts à tous. Ah, ben, c'est gentil. Nous faisons cérémonie tous les premiers samedis du mois. Et ben, nous accueillons tout le monde dans notre association. Jeunes, vieux, et surtout, nous en avons aussi une association, Nathan. Nathan Djali. Nathan Djali de Guillaume, son frère. I danse. Ah, é si in moun i vé antréné, èske néna in niméro téléfone, i vé apèl azot sa ? Donne le numéro de téléphone. Ah oui, du coup le numéro de téléphone, enfin, le numéro de téléphone de mon frère, c'est 06 92 19 91 73, si je me trompe pas. Ou lé sir ? Parske banna sa i apèl aou ? Numéro de téléphone Guillaume. 19 91 63. Voilà, 19 91 63. Ok. Au cas où si tu veux faire la danse avec lui. Et le petit frère, le grand frère là-bas, Nathan, qui est aussi le serviteur. Ah. Nathan va reprendre. Hein ? Nana osi nout voizin, hein, Bélé. Asosiasion Bélé. Tanp Marmay Tananbo. Ou la vu koman i soutien anou ? Si. Ah, li osi té kuizinié osi. Pran la retrèt. Li pran pa la retrèt, li aprann in pé marmay, voilà. Té bien lé gayar, madam. Lé gayar. Eh, ou koné kosa mi yèm dan la relizion indou ? Oui. Sé ke tout banna zot lé solidèr. Bah oui, il faut être solidaire, avec l'amour, comme une famille. Sé sa mi yèm, sirtou koté par isi, hein. Comme une famille. Ah, franchement, très solidaire. Voilà. Si inn na bezoin, lot i soutien lot. Voilà, i gard pa, mé... Enfin, c'est ce que nous, nous apprenons, hein. Les valeurs nous donnent à nos enfants. Ouais. Sé pou sa ou trouv anou Prima, ou trouv anou Saint-Gilles-les-Hauts, ou trouv anou Sainte-Marie, ou trouv anou in ti pé partou, mèm a Maurice. Eh, ou la vi, zot i di, ou la ariv isi. Mèm Maurice, pa trouv aou. Oui, oui. Mèm Maurice, alor. Donk, i vé dir, lamour pou Bondié, lé la. Lé la mèm, hein. Aujourd'hui, c'est le mari qui est officier, il est là-bas. Ouais. Avec son frère. Bonjour, bonne année. Bonjour, bonne année. Té bien la, mani, wa, zot, éko, Kanal Austral la pas in kou shé zot la, hein ? Ah, c'est bien, c'est bien. Eh, ayi, sé lo marmay ki gagn shario, ben, na fé la. Tout gagn, sé banna ki fé. É so vizaz i di amoin in afèr, parske moin, toultan, mé dan, partou, dan tanp, mi koné déza lo bann moun. Mé aou, ésplik amoin in ti pé la. Sé ou la, koman i di banna, le pilié, hein ? Non, sé le, mi vé dir lofisian pou fé marsh lo fé la, dakor ? Mi vé dir le pilié, sé le prézidan, dakor ? Ouais, prézidan. Mi vé dir aou, apré le prézidan, sé moin, mi vé dir nou dé dopi lontan. Nou la touzour batay pou dévlop se tanp la, hein. Lontan, té in ti tanp, navé in ti garaz pou dor dsou. Ou konpran la ? Ben, donk, zordi, mi vé dir aou, la agrandi in ti pé, hein ? Mi vé dir aou, néna moin, néna Gilbert. Apré, mi vé dir aou, néna son frèr Maximin. Dakor ? Apré, zordi, moin, mi vé dir aou, ma fine fé déza marsh la. Marsh mi fé isi. La, ma la rofé lané. Mé apré, mi té bien antouré, hein, mi té bien antouré sèt ané. Navé dé vié gramoun té la pou apui anou, dakor, mésyé Émile, mésyé Jean. Ke, kom té ariv, tout moun la fé, té paré. É mi té tré kontan, nou la fé in, nou la pankor fini, mé nou la fé in bon komansman, é pou ariv a la fin. Hein, mé néna in ti késtion, poz aou. Hein, mé pou prépar in marsh dann fé mèm la, lé pa fasil sa, non ? Néna bonpé de shoz a aprann, non ? Ah, non, néna bonpé de shoz, lé pa fasil. Ou na pou soutien de madam, tout a koté ou, bann zanfan. Lé tré dir, ou konpran la, parske pou amenn in tanp ziska la, lé pa fasil. I fo in finansman osi. Donk, nou fé dé don, nou mèt dé trik an plas, lasosiasion Konprann Bèl é Tèr Sint. Sé pou sa nou mintien la tradision, nou mintien la kiltir, pou ke, ben, lé jenn i ropran. Lé jenn. Mé tout sa, i fo, voilà, i fo in stratéji, i fo aprann. Dan laprantisaz, hein. Banna, lé jenn i sa aprann la lang, listoir. Nou la fé baldon. Baldon. 23 zour. Sé vré ? Oui, 18 zour, pardon. Nou la fé 18 zour baldon. Ah. Kan sété, ben, tout le moun té mèt la min a la pat. Kan té, voilà. Lavé bann Doudou la ni èd anou. Imar, bann Zazak la ni èd anou. Ah oui. Ah. Lavé Alexis Ponin osi la. Oui, Alexis Ponin. In ti bonzour, Alexis Ponin. Oui, sé kèlkin tré bien sa, hein ? Banna la ni èd anou, mé donk, nou té bien soutni, hein. Konpran, lavé bann Ibrahim la ni èd anou avèk nou osi. Sé Ibrahim osi, sé dé jan vréman i èd sa, hein ? Voilà, sé bann marmay ki vien èd anou, konpran, la, i soutien anou. Donk, nou di, voilà, nou romèrsi banna tré for, konpran. Mèrsi, mèrsi. Bien, bravo. La kominoté tamoul é dot. É sirtou, bann Zazak, kom dé frèr. Ah ouais. Nou la rankont anou, mé nou konsidèr anou zordi kom dé frèr, sa. Mi vé dir aou, ben, zordi, mi vé dir aou, ben, nou dé, i konsidèr anou tré, tré for. Ok, ben, lé bien, lé bien, lé gayar. É sé komsa nou avans, hein ? Voilà. Sé avoir in kominoté la ansanm, tout i antann, lé inkroyab sa, hein ? Ah ben, mi lé fièr de zot, hein ? Mé mèrsi Kanal Austral. Ah ouais. Mèrsi Kanal Austral. La sort laba, nou, on y va, la sort loin. Ah, Bernard. Bernard sirtou, parske Kanal, li lé Nani, Bernard. Nani. Mé bon. Alé, alé, nou rotourn. Bonne journée. Alé. Lo papié fini. Bonjour. Eh, ma antann zot kozé, hein, koné, mi swèt azot in bone ané déza. Mèrsi. Hein ? Absoliman. É zot tout, hein, bone ané, bone santé sirtou. Mèrsi, mèrsi, sa nou la bezoin, hein. Lé rès la, sa i vien apré sa. É kosa mi sa di azot la, é pou otan ke néna in istoir sur kan la, shario i sort pou alé bengné la. Oui. É moin, mi anvi domann azot, i bengn la mèr oubien i bengn la rivièr ? Ah, isi la mèr, isi. Isi la mèr, alor. Mé apré, la pa lo fré pou fé koul dési sa, non ? Non, lo fré kan ou ariv koté Karifé, la ou gingn in pé lo fré. Ah, dakor. Non, normalman, lé la, lé la. Apré, normalman, lé la dot, avan kan ou rant, i mèt lo fré dsi kaoutchou. Ouais. Ah, ou sé mésyé koman, ou ? Sa, moin, mésyé Soupapoullé. Koman ? Soupapoullé. Soupapoullé, dakor. Ouais. Zot dé fami. Ou té bien, moin, Sidambarom. Ah, Sidambarom. Hein ? Hein ? Eh, ah, ou sé mésyé koman ? Ah, moin, Ramalingom. Ramalingom. Ah, ou la, hein ? Mi néna linprésion ke dan la relizion la, ou néna in bon kèr, ou. Ah, mi voi aou tout suit la. Bin, fo avoir pou ni, hein ? Bondié, fo kèr lé pir. Bin, sa tout. Mé koman mi voi aou la, té, franchman, hein, ou lé vréman in kèr pir, on diré, ou. Ah bin, ou yèm sa, ouais. Fo kroi, fo kroi, sa tout fé, hein ? Bondié Drobadi la, sé in bon Bondié sa, hein ? Ok, bin, nou osi nou lé kontan. Bondié Mariémen, sé in bon Bondié, hein ? Si, Bondié Mariémen osi. Mé la, tout Bondié lé bon, mé solman, domoun i fé toultan la fin d'ané, marsh dann fé avèk Bondié Pandialé, Drobadi, hein ? Parske Mariémen osi fé marsh dann fé. Mé ali, sé Saint-Louis laba. Saint-Louis laba, alor. Ok, alor. Mwa de mé, moin. Eh, Mariémen i fé 10 zour karèm, non ? 10 zour. 10 zour, dakor. Akoz i fé 10 zour, i fé pa 18, li ? Bin non. Bone késtion. La, fo réponn amoin, sé ou mèm. Ok, sa va, lé bon. Ah, sa, ziska. Vous m'en le coup de passion? Ça n'a pas gagné, le coup de passion. Ah. Ni gavali, ni gava pogole polende, magale kagadu, ria gane mele, ni gana mota gane, vegele kagane, tale ge vagalie, mode taga bogo marie. Vagagana la gele katanga mani. Pogoma vasantanele, magalo pangialie. Bonjour, monsieur Christin, koman i lé ? Bonjour. Oté, mé ou la arivé la. Oui. Ah, oula, bonne année déjà, hein. Bonne année, oui. Ouais, i fé plézir k'ou la trouv aou, parske na lontan i trouv pa aou si la rout. Oui. Ou voi rienk dan le tanp, hein. Oui. Dan la sapèl, hein. Sé normal, sa. Ah, moin, i trouv amoin la mèm, mèm. Sinon, lé difisil trouvé. Di amoin, la, pandan 18 zour, la, zordi, la, si ou néna in ti mésaz a dir o jan i mars dan fé, kosa ou pé dir azot, monsieur Christin ? Pandan 18 zour, nou la pri Bondié. É à soir, i fo nou gingn bon satisfaksion pou nou tout bien mars dan fé. Ah, sé vré. La, ou sort loin, la. Ah oui. Ou sort ou ? Anfin, pa atann, laba, zis la mèm. Marmay la Kour mèm nou. Sé pa vré, la. Non, non, Marmay la Kour mèm nou, Bernard. Ok. Eh ben, nou retrouv anou sur Kanal Austral bientôt. Bien sûr. Sé bon ? Bien sûr. Fé plézir. La, ou nétoiy le tèt kabri, la, bros ali in pé. La, bros, sa. Ah, koman ou apèl ou ? Ou apèl Éric. Hein ? Éric. Éric, alor. Ah, out rol isi, sé koi, ou ? Ah, polivalan. Polivalan, ou fé tout, alor ? Fé tout. Tié kabri, koup kabri, ou fé tout, alor ? Ténir, ténir, ténir. Hein ? Ténir, la. Ouais. Ou fé polivalan. É la, kan i nétoiy sa la, kosa sa i fé la ? Apré, ou sa i... Ok, ben, lé kosto, la, tèt kabri, la. Ah. Isi, koup kabri loin. Hein ? Ah, lé pa laba. Ah, lé pa laba. Eh ben, mi atann trouv aou la. Ah. Travay la, la, in pé délika, sa, non ? Non, sa va, sa va. Hein ? Ben, sa va, sa ? Si nou fé pa, sé le méyèr, hein. Sé le méyèr. É la, kosa sa i fé, kosa ou nétoiy la ? La, nou la pou nétoiy la trip. La, la trip, alor ? Ben, apré, la préparasion pou sann la mèr. Ah. Ben. Ben, la trip, sa pou lindi, sa, oui. Sa pou domin, ben oui. Ben. Domin, la, pa pou dimansh, alor ? Non, pou domin. La trip, lé ka pou dimansh, moin. Non, pou domin. Ah, domin, na tout, la, na la trip, na tout, alor. Na tout, domin, le 3, i manz tout, la. Oui, fini. Nou pas in ti kou koté mésyé, la. Ben. Koton, oui. Koton, oui. Tomat, tomat, mé pli la katé, non ? Sa, sé le grès, sa, la. Li nétoiy bien la trip laba ? Oui. Ou voi, an dirèk, la. Ah. Kan i tié in kabri, i fé pa sanblan, pa sa la bou, hein. Ah, nou, a la baz, i zoué pa laba. Daniel, ah, i zoué pa, hein, i mèt Daniel, bien, i zoué pa avèk sa, li, hein. Ah, oui. Ah, ah. Eh, la, ou nétoiy avèk la grès ke ou la ? La, mi nétoiy, mi tir tout. Ah. Ben. Ah, nétoiy la trip, esplik amoin in ti pé la. Azot mèm pé esplik amoin sa. Oui. Kan nétoiy la trip la, ben, kisa la di azot la trip i manz ? Ah, ben, sé dopi lontan mèm. Dopi lontan mèm, sa sé le méyèr, lé zansèt la lès konmsa. Hein. Ben, nou kontinié konmsa. La kontinié konmsa. Hein, ben, avan, té zèt pa zounou kabri, té zèt pa rien, koméla i zèt tout. I zèt tout ? Ben oui. Isi, par isi, koté par isi, i ramas tout pa, i zèt pa rien isi. Ah, i zèt. Hein ? I zèt koméla, koméla i zèt. I zèt, i ramas. Hein. I zèt, i ramas. Mé... É la, la, té pé kosa, ou nétoiy ke dolo, de sèl ? La, i nétoiy, i nikèl avèk dolo. Ouais. Mé apré, i mèt de sèl, vinèg. Ah. Ben, sa lé prop. Sa, pa ninport ki nétoiy sa, hein. Ah ouais ? Ah ouais. In pé délika. In pé délika, sa ? Ah. Sa, sé pa bien nétoiyé, i manz pa, non ? Ah, oui. Le dèr lé for, la. Ben, le dèr lé for, parèy la. Sa, la tèt pli for. Ah. Ben. Ah, otan de prézidan di tanp i mèt la min, hein. Ah, Maria, ou la. Ben, kan domoun i vien manzé la, ah, lé bon, lé bon, lé bon, mé la, travay néna dèr la, la, marmay. Ah, i voi pa sa, la, li. Travay dèr la. Ah. Kan zot i ariv, zot i oi sa lé bien kui, oté, kuizinié la lé bon, hein ? Lé bon. Mé moin, lo boug la fé dé, i nétoiy sa pa marmay lékol, sé, hein ? Bon, sa i lé. Oté, in gro big up pou tout moun nétoiy la trip la. Mèrsi. Fransman, in, lé pa fasil, in ? Ouais. In ? Ah, lé pa fasil. Eh, nou fé konprann, banna, zot i manz. Mé nana domoun déor la nétoy sa, in ? Ah. Ah, mizou. Lé prop an plis, in. Ayo, gard sa. Té, gard sa, la sèn sa, i nétoy tout suit. Sa fini la tout suit. Ah oui. Eh, la trip la, vréman, in, sé in afèr délika, vréman, sa. Ah oui, sé sa. Sa, vréman, i fo rienk pou nétoy ali, in. Mé sa, apré, fo pa rienk. Ninport ki, in. Sé pa doné a ninport ki pou fé sa. Ah ouais. Mé apré la, in, sé i manz koman sa ? I manz ke, é an gadjak koman ? Brinzèl. Brinzèl, non, i mèt an gadjak oubien la grès tout la, i manz ke i boi in rom ? Ouais, i mèt tout. Mé i manz, sa i lé avèk in bon rom. Ah. Ah oui. Avèk modérasion. Modérasion. Ah, bin, i fo, i fo. Pa bonpé, inn mèm. La, gèt koman li na fé la trip, la. Moin, i fo, i di pa, in. Tout lé gayar, tout la fé, la. Ah, mé sa, i fo nétoyé. Mé na fé, i tienn la, koué. Mé. La, ou mèt dolo. La, i mèt dolo pou lavé. Bon, fayé, la. Bin. Zot i antann fé sosis. La, i fann, la. In ? La, i fann. Ah, ou fann, la. Bin. Lé fann, lé méyèr. Ouais. Lé prop. In ? Apré, rien i arèt dedan, la. Ouais. Ah, non. Lé prop. Ah oui. É sou la, sa i lé. La moun i di a lanvèr, mé pa parèy. Ouais. Ba, fo ou voyé. Ah oui, isi, la, i fann, la, i lé prop, prop, prop. É moun lé délika, li manz, li oi sa koman li manz. Ouais. Ah oui. Oté, bin, lé bien, lé bien, lé bien, lé bien. Rogard bien koman i fé. Di pa ke lo prézidan sèlman, ouais, ou néna in tit. Ah. Non. I fo travay. Parske i fo tout donn la min, parske sé pa in sèl pèrsone i fé Bondié. Si tout moun i èd Bondié. Ah oui, fo tout moun. Fo pa in moun tousèl, li gingn pa, li èd Bondié, sé tousèl. Fo tout demoun donn la min. La, Bondié, dan zot la fors. Sir. Tousèl la, oui, bézé. Sa, dan la fors, koman i di, fé aswar la. Ah, mé diaw. Bon. Fo bouzé. Sa, i fo bouzé. La, sa i fé la tèt osi, la, in ? La tèt, oui, pa la, ba, na pou nétoyé, la. Bin. Apré tousa, sa, dan sérémoni, tout, na bonpé plas i fé pi, in ? I nétoy pi la trip, in ? Parske na pa résé. Ouais. Na pa résé. Bin. Mé apré li manz. In ? Ouais, sé inkroyab, in ? Ah, bin, li èm manzé, mé li èm pa. É ou koné, sa lé bon, sa, in ? Ah, mé lo méyèr. Sa, mi manz, mi résé sa ke la viann, moin. Ah, bin oui, sé lo méyèr. Ah oui, avèk brinzèl, nou la, la. In bon sos piman vèr, la. Ah ouais. Pas bien, in ? Ah, sa va bien. Fo boir in bon rom, lo moin i kay pa. Ah oui, sa lé sir, sa, i fo, in ? I kay pa si léstoma, in ? La, ou mèt dan kouto, koman ou koup ali konmsa ? Ouais, mé koup ali koman ? Ouais. Néna i pran ti boi é dévir, in. Ouais, ouais. Nou nétoy épi nou koup ali konmsa, ouais. Ouais. Néna i pé mèt dé sèl, nétoy avèk dé sèl, sa la, non ? Ba, apré, apré. Ouais. Apré, shakinn néna son manièr nétoyé. Apré, nou, dan lo sid, nou fé in manièr. Ouais, ouais. Dan lo nor, i pé fé in ot manièr. Dan lwès osi, non ? Apré, shakinn, de tout fason, kan la fine kui, koman ou fé ? Fé dan marmit, ou koné, la koulèr parèy mèm, lo gou lé parèy mèm. Di moman, di moman, pourvu ke ou gingn, dépan lo kuizinié sèlman. Pourvu ke ou gingn manzé, in. Ba. Tout kuizinié parèy, sa, non ? Tout kuizinié parèy, tout kuizinié, pi ki manz salé. Ouais. Malbar. La promièr zamé vien malbar, i fé ke la kuizine lé pa bon, in. Ouais. Ah, i dépan. In ? I dépan. Eh, rakont amoin in pé. Ah, mé pa tout lo moun i rousi parèy. Koman ou rousi, ou ? Ah, bin, moin, eh. Pi koman i di, par égzanp, kan ou fé in kabri, par égzanp, in kabri antié. Oui. Kan ou fine mèt isi, ou fé kosa, koman ou fé ? Ah bin, ou rousi lé zépis avan. Ah, ou rousi lé zépis avan, alor. Ah oui. Apré, ou mèt lo kabri dedan. Ah oui. Dakor, dakor. Mé pa partou parèy, alor. Ah non, apré, ou azout lé zafèr, mé si ou mèt tout an mèm tan, sé kari toufé. Ah bon ? Ah oui. Sé pa kari rousi, la. La ou rousi lé zépis ? Rousi in pé zépis, apré la kabri. La kabri. Oui. Dakor. Kan li lé pa loin a fèr, bin, ou mèt lé rès zingrédian, non ? Ah, ok, ok, ok. Kan ou vé dir mon rousi, ou mèt tout la, lé zépis, tout. Ou mèt masalé, tout, apré ou larg dedan. Bin, non, non, non. In ? Ou mèt tout tes épices pou li pran son... Pou son gou zépis, alor. Non, pou li pran son zépis, mé apré, kan ou lé bon pou mèt son masalé. Ah, dakor. Ok, bin, lé inkroiyab, par isi, alor. Moin, mi gingn pa tro, mi éséy aprann in pé. Bon, sa, y a pas de souci. Chacun son manière. Chacun son technique. Gard, mésyé, néna son mèm tab la, trip la prop, la. Aïe. Ah, li mont in kou. Aïe. La, ou la fini, ou la? Ah, moin fini, la. Eh, koman ou la fé sa? Ou la koup ali? La, li mont. La tir la mèrd dedan, apré la koup ali. La koup ali, alor. Kouto, sa pli vit. Ok, alor, bin. Sé bien, ti boi, ti boi, la mi... Konmsa, ou prépar la tèt la, ou la? Ouais. Ari la tèt. 15 minutes. 15 minutes. 15 minutes, ouais. Bonjour, comment ça va? Ouais, nous, ça va. Aujourd'hui, c'est le dernier jour, quelques minutes, il reste. Vous êtes marche sur le feu, hein? Ouais. Hein? É koman zot resantiman, sé koman? Bin, dan se moman émouvan, bin, néna bonpé d'émosion. Ouais. Donk la, lo zour i ariv, apré sa, lo fé, koman i ariv, lo fé koman i lé. Ouais. É apré, nou pran sa kom la, zordi, sé kom la fèt. Ouais. Ah, la, fo nou fé la zoi, nou ariv, nou dans. La, tout dèrièr, la, tout dèrièr, la, arivé, kalpi dèrièr, la, nou anvoy. Ah, la, i anvoy. Ah, hein? Oui, la, imazine pir. Madam, ah, ou marsh sur le fé oubien ou fé le tour du fé? Le tour du fé. Le tour du fé, dakor. É mèm le tour du fé isi, lé pa évidan, hein? Oui. Hein? É bin, mi souèt azot bon kouraz, sirtou. Mèrsi. Hein? Dakor? Adéla de Vélédé. Ouais, lé bon. Hein? Ok. Madam, ah, ou marsh dan le fé? Non. Moin, mi suiv banna, moin. Ou akonpagn alor. Moin, mi té koté marsh, fransman. Non. Ah. Ok, bin, alé. Apré, anou di in gran mèrsi aou. Ouais. Kanal Austral, toultan nou, in télé la, nou, ouais, pou di vré. Koté nou, ni gran matin, ni fé in tour. Hein, hein. Ah, bin, nou kontan, ouais, ékout, sort Tizane, fé la rout par isi. É, ah, ou lé loin kanmèm, hein? Ah oui. Hein? Ah, sa, mi koné pa si mi trouv shomin pou ariv Tizane, la. Bin, ah, inkièt pa, la, pou amour, i mèn anou. Ok, bin, alé, bon, bin, mèrsi, hein. Alé. Alé. Ah ouais, momon, i rod pa lo bout, hein. Non, sur la tonbé, ou manz, ou? Kabri, ou va gingn in pé. Ah, ou va gingn in pé kabri? Ah non, kabri domin. Domin, alor. Eh, mé kan ki nou manz, sa apré, talèr, ou manz kabri, mé sé domin, alor. Kabri domin. Eh. Sé, rod pa tro lo bout, la. Rod la, i pas pa si, sé bon. Alé, la, tou. Anfin, kan lo papa lété, i vien pa. Hein? É lo papa de Jackie, sété in Barom. Oui. Lété. Té apèl Zorzi, non? Mé ke, mi sé pa koman, mé toujour koni Jackie, moin. Jackie, alor. Mé apré, nou la koni konmsa, hein. Hein. Bin, Donk, ou fé parti de la famiy Sidambarom, alor? Oui. Dakor, ou koné in pé Sidambarom, alor, parske néna bonpé Sidambarom isi, hein? Mé anba, par kont, di kou, néna k'in sèl, mèm si ou pran... Ah bon, alor? Ouais. Ah bin, anshanté. Oui, oui. Épi apré, moin, tout la famiy, sa sé André, la, hein? Ouais. Ah bin, bon, ah, ou sé madam koman? Ramalingom. Ah, ou Ramalingom, bin, anshanté, madam Ramalingom. Anfin, kan li lé marié, ek lo frèr de Gilbert. Ah, lo frèr de Gilbert, dakor. Ok. Sa lé bon, la? Bon, ok. Eh, ou néna in bon travay, hein? Oui, bin, moin, mon travay, bin, la, banna, la. Sa pou mont konbien, dan lo fon la mèr, sa? Bin, la, nou, sa, la mèr, nou, la, bin, la, konm i fo transport lo bann matérièl, bin, nou donn lo tan pou bann zami, in ti kou d'min, hein. Ah, mé ou na rézon. Ah, ou sé koman, ou? Ah, moin, bin, tout demoun i koné moin. Moin, momon é granpapa, banna i apèl moin Bouli. Ah, Bouli, alor, bin, de tout fason, anou, bann rasine sort Gran Boi, mèm pa. Oui, épi, tout sa, in ti big up pou Kanal Austral. Ok, bin, mèrsi, mèrsi, sé zanti. Épi tout bann kamarad, sa va done fé apré-midi. Ok, dakor. Mèrsi, in. Mèrsi azot parèy. Alé. Alé. Voilà. La fine sanzé la. Ah, la fine sanzé. Li paré pou alé la mèr la. Ouais, li paré pou la mèr. Ouais. Dernié viraz. Dernié viraz alor. Ah oui. Ah oui. Dakor, i ariv la, Bondié i sort, apré i ariv la vèr kèl èr? 4 èr édmi apépré? Ouais, 4 èr édmi apépré. Apré i marsh. Lé vèr 5 èr, 5 èr. 5 èr. Ah, bin, lé bon alor, lé bon. Ouais. Ok, bin, bon kouraz kanmèm, in? Mèrsi. Alé, nou artrouv alor. Alé, au revoir. Alor, la ou atann banna pasé la? Oui, mi atann banna pasé. Ouais, mèt larzan. Zordi, mésyé Janvié, ouais, mi done in koudmin, mésyé Gilbert. Ah. A Terre-Sainte. Ouais. La, mi atann banna pasé, pi mi atann Paul Mèr. Ébin, Bernard, kosa i ariv? Ébin, na in pé solèy, lé oblizé fé in nafèr konmsa, in. Ou voi sa? Konmsa? Ah, ah. In? Aswar i rant in kou la? Aswar i rant in kou, non? Aswar i rant in kou la?